Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара видео Хьамзат Гилаев ник йолу сай модератор YouTube канал тӀехь волу, и ЧРИ ник йолу накъостиге, шу шинга ю хӀара. Шу шиъ а патриот ву, хьагарехь, хьадийцарехь, тӀаккха суна шу шиъ вовзуш вац. Суна шу шиъ мичахь ву ца хаьа. Шаьш шиъ фашистский Россияхь вацахь, оккупированный Нохчийчохь а вацахь, суьца WhatsApp тӀе связи валахьара шу шиъ. Вай хӀора саг дашо мехара ву вай. Вай чӀогӀа гӀовшенна вас вешша вай еш йолу, уьш а я йиш яцара вай хӀинца. Цундела хӀинца соьга ЧРИ-гӀа лаьцна цхьацца дика дийца. ТӀаккха Хьамзатца суна цкъа цхьа хӀума даьлла, хӀума тусавелла а вац. Бакъдерг дийцича, со кхечу каналаш тӀехь хьежий, иштта, иштта а вац. Но суна ца вовзу шу шиъ, ца вовзу суна шу шиъ. Шу шиннина вас я суна ца лаьа. Вас хила лаьа, и вас дӀаяккха лаьа суна вайна юкъера, шу шинна юкъера. ТӀаккха со бахьанехь хуьлуш ю шуна, шу шиннина и вас. Цундела со декхарехь ву шу шиъ машаре вало, шу шиъ берта вало. Цундела шаьш шиннан аьтту балахь, суьца WhatsApp тӀе связи валахьара шу шиъ. Юха цкъа цхьацца дистхир ду вай, тӀаккха ас информаци шух цхьанна дӀа хоуьйтур яц шуна. Цул тӀаьхьа тӀаккха вай кхоъ охьа а хиъна, цхьанна связина дистхир дара вай. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дела реза хуйла нохчий къоман дуьхьа сагатдеш къахьоьгуш мел волчун. Дала сий дойла шу шиннан, шу шиъ Делан новкъахь, нохчий новкъахь шу шиъ мел ву. Шуна Дела реза хуйла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Со хьоьжуш хир ву шуна, вежарий, шаьш шиннан аьтту бан мел а суьца связи валийша, сообщение эти, цхьа хабар даийти, яздай, ас юха сразу ответить дара цунна, и схьа юха связи вала. Дистхир дара вай. Дела реза хуйла, Ӏадика йойла, Дала барт цхьаъ бойла.